Адаман жин чудалар аьлча тӀаккха, хӀара чӀогӀа боккха лазам хилла лаьтташ ду-кх кху вай тӀаьхьарчу заманчохь. ХӀара лазам-м хӀора адаман я хӀора шолгӀа адаман ца алахь а, хӀора доьзалехь-м хьакхалуш бу аллал. ХӀора доьзалехь бацахь, хӀора шолгӀа доьзалехь билггал хетарехь алалур долуш, хӀара лазам бу нахана юкъахь аьлла. Ткъа хӀун ду цуьнан бахьана а, цунах кӀелхьарволийла а, цунах ларвала некъ а? Дуй цу тайпа йийца агӀонаш аьлча, дукха чӀогӀа йолуш ю. Лардеш вай хилчхьана я лардан бала кхочуш. Цу тайпа йолу агӀонаш бахьана, цу тайпа долчу гӀуллакхан бахьана, иза нисса цхьа бахьана ду Делан динах вай гена довлар. Элчан суннатах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай генахь лаьтташ хилар. И ду уггар хьалха долу, коьрта долу бахьана. Ткъа хилча вай цу Делан динах тасаделла, чӀагӀделла цу элчан суннатехь, йиш яцара жин чудалар-м хӀунда дуьйцур дара, и уллеш хила дала а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар-Хаттабе ма-аллара: «Хьо вогӀучу новкъа ца догӀу иза. Цуьнан ӀиндагӀах кхоьру иза». И ма дацара деккъа цхьа Ӏумар-Хаттабах доьзна гӀуллакх. Иза цуьнан ийманах доьзна, цуьнан Делаца йолчу юкъаметтигах доьзна дара иза. Ткъа цу тайпа йолу юкъаметтиг хьайн Делаца тая а, нисъян а йиш йолуш ву хьо муьлхха а. Иштта и Делаца йолу юкъаметтиг тайина, нисйинчул тӀаьхьа тӀаккха хила йиш йолуш ду иблис хьо вогӀучу новкъа ца догӀуш. И деккъа цхьана Ӏумар-Хаттабан хилла, кхидӀа цу тайпа дерг цхьаннена хила йиш йоцуш болх бацара иза. Хьан ийманах доьзна, хьан Делаца йолчу юкъаметтигах доьзна хила йиш йолуш долу гӀуллакх дара иза тахана муьлххачунна а. Ткъа цу тайпа болчу цу Делан новкъах, элчан суннатах вай гена довлар нисделча, цу элчан суннатах вай дӀахьовзар нисделча, тӀаккха сов дала доладелла и жинаш адамашца ловзар, и жинаш адамийн коча гӀертар, уьш коча тасадалар, цара адам хьийзадар, уьш адаман чу дийлар. Иштта цу тайпа долу и белхаш. И Дела хьехорех адам гена даларх терра, иблис вайца ловзадалар, иза герга деана я сов даьлла. Дела хьехор, Дела хьехор аьлча, я цу тайпа долчунах ларвалар аьлча, вайна-м коьрте догӀуш дерг Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш олий. Ткъа иза гуттар а ца хуьлий даьлла, цу Дела хьехор бохуш болчу некъехь уггаре а лахара болуш болу барам, кхин лах вала меттиг а боцуш, уггаре а лахара болуш болу барам. И дара и Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш. Ткъа тахана и Ӏуьйранна-суьйранна долу азкараш ша лардечунна а хеташ, ша-шех тарлуш, ша гуттар а чӀогӀа Дела хьехош верг, гуттар а чӀогӀа ийманехь чӀагӀвелларг хеташ, иштта хьал ду дан, амма цунна вуьшта ахь динаца ахь дуьстича, и уггаре а лахара болу барам бара. И Ӏуьйранна-суьйранна ахь доьшуш долу азкараш, и хьайн дог дала мукъане а ца далийта, дакъаделлачул тӀаьхьа. Цунах тӀаьххьара болу пха а цу тӀе боьдуш берг дӀа ца хадийта. Ахь хьехош верг, ахь хьехор волу Дела, и дара и Ӏуьйранна-суьйранна долу азкараш. И Ӏуьйранна-суьйранна долу азкараш ахь лардинера аьлла, хьо Дела хьехош верг волуш, я хьох иблис, я шайтӀа хьох кхера, хьох дада, хьан ӀиндагӀах, хьо вогӀучу новкъах дада бахьанаш хиллал доккха хӀума дацара ахь деш дерг. Вуьшта аьлча, и Ӏуьйранна-суьйранна деш мукъана а делара лардеш-м. Уьш ахь лардича а дара, и тахана вайна юкъахь лелаш долу некъашца ма-хиллара, цу жинаш новкъарло яр, и жинаш адамех ловзар бохуш дерг а, ца хиллал, ца хиллал барам бара и азкараш вуьшта диллича-м. Амма и цхьа вайна моьттуш долу доккха хӀума дац-кх иза вуьшта аьлча. Жин чу ца даллал, цхьа цо новкъахь вогӀуш-воьдуш хьо хьийза ца валлал бахьана ду иза, уггар лахара болу барам. Вуьшта хьуна моьттуш долу къахьдер а дац-кх иза. Ӏумар-Хаттабах санна сох жин хӀунда ца кхоьру аьлла хьуна хеттал дуккха ма дац ахь деш дерг. ХӀунда дац? И азкарш хьан дийнахь, буса хьан лелош долчу белхашкахь ду уьш, хӀора а шен-шен меттехь. Вай вуьшта аьлча, доӀанаш ала а тарло церах, ткъа и азкарш бохуш болу кхетам буй, цу юкъара белхаш ду-кх уьш дерриге а. Масална, кхетийта аьлча, уьш дуккха а ма ду, цундела деккъа цхьа Ӏуьйрин-суьйрин деш азкарш цу тӀехь чекхдолуш дац уьш. Уьш а, ахь Ӏуьйрина самаволуш, ши бӀаьрг хьан ма-биллина Далла хастам беш деш долу доӀа. Олу вай цунах, вуьшта аьлча, цу азкарех ду иза. Меттехь дӀадолалой иза, кхидӀа хьо ламаз хӀинца эца, хьайн юьхь хи тоха чу воьдуш, цу чу воьдуш а, цу чуьра ара волуш а. ХӀинца хьо цу чу вахча, тӀера бедар ахь охьайоккхуш а, юха и тӀеюхуш а. Цул тӀаьхьа цу чуьра араваьлла хьо хӀума кхалла охьахууш а, хӀума йиъна ваьлла паргӀат волуш а. Цул тӀаьхьа хьайн гӀуллакхана хӀусамера хьо ара волуш а, тӀаккха араваьллачул тӀаьхьа масане маьждиге кхача тарло хьо, цу маьждиг чу воьдуш, цу чуьра ара волуш. Масане арахула лелаш, цхьана хӀусаме васта тарло хьо, хуьлийла и гостиница хуьлу иза, я буьйса яккха цхьа лаьцна хӀусам хуьлу иза, масане хьо цу чу воьдуш а тӀаккха. Юха масане арахь цхьа цамгаро, дегӀан цамгаро лаьцна, я деган цамгаро лаьцна стаг кхета тарло хьуна, дегӀан цамгаро могушаллех хьакхалуш, деган цамгаро динах хьакхалуш. Цу тайпа йолу цамгарш лаьцнарг тӀенисвала а тарло хьуна, тӀаккха цигахь ахь олуш дерг а. ТӀаккха хьо и цу арахула лелаш цхьана хӀуманна тӀехаар, йоьдуш йолчу хӀуманна, транспорт муьлхха а тӀехаар нислур хьан, цу тӀе хууш ахь олуш дерг а. ТӀаккха хьан цу арахь леларца цхьана лекхачу метте хьалавоьдуш а, гух хьалаволуш а нислур, цигахь олуш дерг, гух чу вуш нислур, цигахь олуш дерг, юьртара я гӀалара хьо вехача араволуш нислур, цигахь олуш дерг, юха юьрта, гӀала чу вохуш цигахь олуш дерг. ТӀаккха масане цхьана тойнехь нисвала а тарло, тӀаккха цу гӀушах кхеттачарна цигахь олуш дерг. Иштта дӀа дехха. Иштта дӀа дехха ду и азкарш бохуш долчу хӀуманна чулацам, иштта шуьйра дӀабу. ХӀинца вай хӀара дагар ма-дарра кепехь, иштта кхин хьо оцу Ӏуьйрана араваларха, юха хьан чу кхаьчна, цкъа маца а, юха хьан чу кхаьчна, юха ахь метта корта биллалц. Хьо метта ваьлча, тӀаккха набаро хьо дӀалаццалца ду и азкарш. Вуьшта вай доӀанаш олуш а, я Дела хьахавар олуш а нисло церах, и азкарш бохучу кхетамера белхаш ду уьш дерриге а. Амма мила ву хӀорш лардеш? Вай даиманна далхош дерг, юх-юха дуьйцуш дерг, кхайкхош дерг, олуш дерг, иза и Ӏуьйрин-суьйрин доьшуш долу азкарш. Массарна а хӀинца, леладахь, ца леладахь, девзаш дерг а и Ӏуьйрин-суьйрин доьшуш долу азкарш. Ткъа кхидӀа? КхидӀа цхьа а хӀума дан доцуш санна. КхидӀа дерш а уьш леладо дезаш доцуш санна. КхидӀа дерш а уьш элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дан хӀума доцуш лелийча санна. Я кхин башха хьашто йолуш ца хилча санна, и кхидӀа дерш элчано билгалдахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цу кхетамехь, юьстах дехкина, тӀе чан йиллина лаьтташ ду уьш лелош стаг, цхьа наггахь кхетахь, кхин кара а ца во хьуна. Иштта шуьйра бу цу азкарш бохуш долчу хӀуман чулацам я цуьнан кхетам. Иштта хила везаш ву и бусулба стаг шен дахарехь, шена тӀеӀотталуш долчу цу хӀора белхехь а, шен-шен меттехь олуш, деш долу и цу азкарах дерг лардеш. ТӀаккха АллахӀ и лара а ван, и жин чудаларх, и жин хьакхадаларх, цуьнан васвасах, цуьнан Ӏехаварах, иштта кхидӀа тӀаккха хилахь хила а хуьлуш, и жин хьох кхерар, хьох дадар, хьо вогӀучу новкъа и ца дар, хьан ӀиндагӀах и кхерар, и дерриге а. Иштта и дерриге шен-шен меттехь долу Дела хьахаварш лардеш, кхочушдеш, хьо хиларца хуьлу хьо и элчан суннат кхочушдеш, цу элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамал еш. Хьо иштта хиларца тӀаккха хуьлу хьан цу тӀехь чӀагӀвалар, сов мел долу а, элчан суннат леладарехь хьо сов мел волу а хуьлу цу жинан, цу шайтӀан хьох кхерар, хьох дадар, хьуна улле дарха лардалар иштта хуьлу. Деккъа ахь суьйранна, Ӏуьйранна доьшуш долу азкараш дика-м дара уьш мукъана а дешча, амма деккъа цу тӀехь чекхдолуш дац и дин, я азкараш бохуш долу хӀума цу тӀехь кхачо йолуш, я цу тӀехь тӀадам биллина дӀадоьрзуш дац иза. Ткъа хӀара дерриге а вай хӀунда хьахийра аьлча, само меттах яккхархьама, мел генахь ду вай и Дела хьехавар бохуш долчу хӀуманах, мел генахь ду вай. И Ӏуьйранна-суьйранна долу азкараш мукъана а лардар бохуш дерг, и адаман чудилла, адаме лардайта а гӀерташ, аццул, масала, вай къахьегарх а, цунах хуьлуш болу хилам иза вайна гуш бу, мел гӀийла бу, я мел кӀезиг адам ду хьайн гонахьа дӀахьажа хьо, уьш лардеш а. Уггар лахара болу барам хӀара бара, и ларбар тӀехь аццул гӀийла йолу, ткъа лардан дезаш дерг муха дара, хӀинцца вай дагар ма дара, Ӏуьйранна ши бӀаьрг схьа ма-биллина тӀера дӀадолалой, и дех дӀадар. Цхьа жимма масална аьлла дагардира вай уьш, а уьш кхидӀа а дагардан дех ма ду. Дуй уьш лардеш тӀаккха адам? Муха до ахь и хаттар, иштта меттигашкахь хӀун ду и лардан дезаш дерг, хӀун ду и ала дезаш дерг а хууш адам ма ду кӀезиг. Дац тӀаккха. Хаий, ладоьгӀуш волчун массарна а, ла ца доьгӀуш вай буьйцур бац, ладоьгӀуш болчарна а хӀинца хӀокху сохьта, масала. Хаий, и вай ягарийн меттигаш уьш ерриге а яцара, хӀума дац. И вай ягарийн меттигаш мукъана а. И вай хӀинца ягарийн меттигаш мукъана а цора меттехь ала дезарг девзаш вуй хӀинца ла мел дуьйхуш верг? ЧӀогӀа кӀезиг карор ву вайна. Уьш мегар я кхин а дӀа ма яй и меттигаш. Делахь и вай ягарйинчарна тӀехь вай кхачо йича а, и Ӏуьйранна ши бӀаьрг хьа ма-биллина тӀера дӀадоладелла долу и азкараш, вай хьахийна долу белхаш. И вай дагардина белхаш мукъана а, оцу меттигашкахь мукъана а олуш дерг девзаш ца хилча, вайна юкъахь а, динаца долчух, Ӏакъидатца долчух бала кхочуш, цу тӀегӀерташ болчарна юкъахь а ца хилча, уьш дерриге девзаш мукъана а, и гуттар а цу динах, Ӏакъидатах долчун генахь болу, кху вай дуьйцучунна а, лелочунна а кӀезиг бала болчу нахана хуур ду аьлла хета хьуна иштта тӀаккха? А хууш доцуш дерш лар муха дийр ду адамо? Довза а ца девза уьш деккъа. Лиъча а хӀокху меттигашкахь деш долу азкар дан лиъна цуьнан, и дагадеъча а цуьнан хаа а ца хаьа уьш. Цуьнан хаа а ца хаьа, я дукхачарна. Схьакхетта арахь, бутт байча ала дезарг, я догӀа догӀуш ала дезарг, я догӀа далале мох хьаькхича ала дезарг, я и догӀа деана даьлча ала дезарг, я и догӀа дӀа ца соцуш, зене дала, кхераме даьлча ала дезарг, я ло догӀуш ала дезарг, я и ло дӀа ца соцуш, сов даьлча ала дезарг, иштта кхидӀа мел ду уьш. Мел ду уьш иштта кхидӀа. Цундела хӀара дерриге а девзаш доцуш хилча адамийн хьал, тӀаккха вай кхето гӀертарг, вай меттах яккха гӀерташ йолу ойла, уьш девзаш а вайна ца хилча, хуьлий вай тӀаккха и Дела хьехочарах? Церах уггаре лахара барам, цхьа эзар хӀуманна юкъара цхьа хӀума схьалаьцна, я Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкарех вай тасаделлера аьлла, Дела хьехораш хуьлий вай тӀаккха? Делар, делар цунах мукъана а тасаделла. Цунах, цу Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долчу азкарех вай тасаделларра муха ду, иза вайна девзаш ду-кх. Ца девзаш верг хьожийла-кх шен гонахьа долчу хьоле, шен гонахьа долчу адамаш и мел лардеш ду, шен девзачу адамашна юкъахь уьш мукъана а лардеш берш мел бу. КхидӀа вай дуьйцурш ма, вай дийца а ца дуьйцу. КхидӀа вай дуьйцурш ма, и девзаш карор бу цуьнан кӀезиг. Лардеш берш, уьш кхочушдеш берш ма вай бийца а ца буьйцу. Уьш иштта дуй хууш берш а, и дуй хаачарна юкъахь а, уьш дуй хуучарна юкъахь а карор бу хьуна кӀезиг, уьш ша девзаш, хӀокхахь оцу ала дезаш дерг хӀара ду, хӀокхахь кхин ду аьлла, и ала хууш верг. А дуккха а карор бу хьуна, хетарехь, ладугӀучарна юкъахь нислур бу, и вай ягарйина йолу меттигаш, цу ерриге меттигашкахь цхьацца ала дезаш, цхьацца белхаш дара аьлла, цецбуьйлуш берш а. Иштта оцу меттехь ала дезаш цхьаъ дам дара, суна ца девза-кх иза, алар а доцуш, мелхо а оцу меттехь а ду олуш хӀума, Цу кепара цецбуьйлуш берш, цу кепара и хӀума дуьххьара хезарш а хир бу хьуна дуккха а. Оцу дерригенах вай кхето гӀертарг, мел гена ду вай и Дела хьехавар бохучух. ТӀаккха, вехха хетий хьуна, иблис вайца марахьаьрчаш лелаш и хиларх, цецвала хӀума дуй кхузахь? Цецвала хӀума и иштта ца хилча хир дара. Иблис вайх додуш хилча, и вайна чу дуьйлуш ца хилча, цо чохь гӀарт-татанаш, я вижича хьийзош, цо иштта Ӏойла вай дайина ца хилча, тӀаккха хир дара и цецвала хӀума. И дерриге а цо хӀинца вайца лелош хилча, хӀинца цецвала хӀума дац. Вай ма-хиллара, лардахь а уггар лахара барам болу и Ӏуьйранна-суьйранна долу азкараш бен лардеш доцуш, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин сов Дела хьахавар доцуш лелаш долу вайца иблис дехаш ца хилча, цо новкъарлонаш еш ца хилча, цо кӀелкогаш туьйсуш ца хилча, цецвала хӀума тӀаккха дара иза. Иштта нисделча, иштта хилча, тӀаккха цецвала хӀума а дац. ХӀунда аьлча Дела хьехавар бохуш долчуьнца вай йолчу юкъаметтиг бараме хьаьжжина ду цу иблисан вайх къахкар я вайх генадалар. Ткъа и Дела хьахавар бохуш долчу хӀуманна вай мел гена ду, вайна девза, тӀаккха вайна довза деза-кх. Цу Дела хьахавар бохучу хӀуманна вай гена хилар барамехь, вай цу иблисан уллехьо дуй, и кхета деза вайна. Ткъа и Дела хьахавар, и Дела хьехавар, и азкарш, и хӀора а йолчу меттехь лардан дезаш дерг, олуш дерг, иштта и азкарш кхочушдеш вай я хилча-м, тӀаккха-м адамах жин ма хьакхадаллара, цу жинах адам хьакхалуш хьолаш тӀаккха хир дара цунах. Ибнул Джовзис дуьйцу, цкъа иштта цхьа стаг схьавогӀуш, дуьхьал кхетта жин, вон хилла Ӏаш цу жинна тӀекхечира шен кхин жин аьлла. «ХӀун ду хилларг? ХӀун до ахь?» аьлла жино шен жине хаьттича, вукхо элира: «ХӀинца вай жин хьакхаделла, жинийн хьу кхетта, цомгуш адам ву олу. Иштта адам хьакхаделла шех, адамийн хьу хьакхаелла шех». Иштта схьавогӀуш чӀогӀа ийманца, динца волу адамна дуьхьал кхетта, хӀокху кепара вон хилла Ӏуьллуш ша аьлла. Иштта ду хьал. Вай дахарш хилча, цу Делан динаца нисдина, элчан суннатехь, саллаллаху алейхи ва саллам, вай хӀор боккхуш болу ког а нисбеш, и Дела хьехаварехь, хӀора ши-шен меттехь, и Дела хьехавар бохуш дерг лардеш вай хилча, тӀаккха хуьлуш долу белхаш ду уьш. Вай санначарна хуьлуш дерш дац уьш. Ткъа вайна юкъахь лелаш дерш, и Дела хьехавар бохучух вай гена хиларх терра, вайна юкъахь лелаш дерг: цхьаъ лергах тийсалуш, вукхо цхьана гилгаш дохуш, вукхо наб озошшехь легаш Ӏуьйдуш, вукхо ког дӀаийзош, вукхо лег ийзош, хьийзадо-кх вай, дийша чомахь гӀовтта а ца дуьтуш. Цу жинаш иштта хьийзадо-кх. ХӀунда? ХӀунда аьлча буьйсанна дуьйшуш вай уьш хӀусамашкара арадохуш дац. Я юучу хенахь вешан пхьегӀанара уьш хьалагӀиттош дац. ДӀадуьйшуш меттанашкара уьш лохкуш а дац. ТӀаккха шайн дан хӀума доцуш, хьалаваьхьа, хьан чу далийна, ги ховшийна, тоьлларг яа а еш, кӀедачу метта а дийшош шаьш лелош хилча, тӀаккха цхьа пӀелгаш ца Ӏиттича, ца довла-кх уьш, са ма гатло. ХӀокху адамашна юкъа а даьхкина, Ӏан кхин меттиг церан ма яц. Хьоьца хӀун самукъадолу, хьо шайга вистхуьлуш, я шайца къамел долуш хьо ца хилча? ТӀаккха цхьа жимма хьо, хьуна гилгаш даьхна, я пӀелгаш Ӏиттина цхьана агӀор, хьан дог иэтӀийна, цунах даьккхина а шайн самукъадаккха деза-кх церан цхьана агӀор. ТӀаккха иштта шайн болх бо-кх цара. Кхин ца кхета, я кхин хала хӀума а дац-кх. Амма и дерриге доьзна ду-кх, и Дела хьехавар бохучух вай гена хиларх доьзна ду-кх, кхин сов цхьа а хӀума дац. И Дела хьехавар, и доьшуш долу азкараш бохуш болу кхетам вай ца буьйцу, и Ӏуьйран-суьйран доьшуш долчу азкараш тӀехь чекхболуш болу кхетам ца буьйцу вай. Мелхо а и вай хьаха ма-дарра, дагар ма-дарра, и хьан дийнна ден чохь, Ӏуьйранна ши бӀаьрг схьа ма-биллина, юха набаро хьо теваллалц. И набаро хьо тевича а, масане, юха Ӏуьйранна гӀаттале хьалха, Ӏуьйранна гӀаттале хьалха гӀенах цхьаъ гина, я вуьшта кхин муьлххачу кепара хьо самаэккхар нисделча а цхьаьна, тӀаккха а цхьаьна доьшуш шен азкараш ма ду. Цу меттехь цхьаьна олуш шен хӀума ма ду. Вон гӀан гина самаиккхинехь олуш, деш шен хӀума ма ду. Иштта кхин цхьа хӀума доцуш, самавалар нисделлехь олуш шен азкараш ма ду. Девзий уьш? Девзаш боцчара лар муха дийр ду уьш? ТӀаккха уьш лардеш боцчаьрца шайтӀа муха ловзур дац, я коча а муха тислур дац? И муха тисло бохуш цец ма вийлахь, и муха тислур дац алий вийлахь цец. И тислуш ца хилахь вийлахь цец. Муха хуьлу иза? Со Ӏуьйран-суьйран доьшуш долу азкараш бен кхин ас лардеш хӀума ма дац. ШайтӀано со хьийза а ма ца во, бохуш цуьнах вийлахь цец. И Ӏуьйран-суьйран деш а, лар а ца деш болчеран хьал вай цкъачунна хьеха а ца до. Иштта дара цуьнах дерг, цхьа доцца аьлча. Ткъа цул тӀаьхьа шолгӀа кхо хьахийна долу «Вал васвасату фис судур». Дегнаш чу васвас тийсар цо. Иза а ду Аллахьа цуьнан делларг. Хьуна даг чу васвас тийсар. Васвас тийсар бохучун кхетам я цуьнан чулацам, и хьуна деккъа ойланаш ю-кх цо дагатуьйсуш ерг. Цхьа вон хӀума дар тӀе хьо хьехар. Цхьа вон хӀума дайта ойла хьан хьийзаяр. И бу-кх цуьнан берриге ницкъ. Тахана адамо ма дукха боккха ницкъ ло цу жинан, цу шайтӀан. Аццул дерриге хӀума карахь, тахана нахана моьттуш долу хӀуманаш карахь цуьнан хилчамма, цу жинаша, цара вай Ӏадда дуьтур дацара. Церан карахь дерг а, и хьуна даг чу васвас тийсар. И хьан даг чу туьйсуш йолу и ойла юй, и бу цуьнан уггаре болуш болу ницкъ, уггар гена баьккхича цуьнан болу ницкъ а и бу. Кхин цуьнан карахь хӀума дац. Цо хьуна и даг чу тосу, хьо воьду тӀаьхьахӀуттий дӀавоьду-кх, кхин хӀума дац. И къематдийнахь иштта цо ша хьуна юха мерах а тухур дерг а ду иза. Хьо хьаьвзича, кхунна Ӏазап кхин а сов даккха, со тилийначун, со галваьккхинчун аьлла, хьо шена коча а волавелча, дӀавала, аса ца дина хьуна хӀума. Аса хьуна дагатесира, хьо тӀаьхьахӀоьттина дӀавахара-кх. ХӀинца хьайн жоп ло хьайн. Аса нуьцкъала дайтина дацара хьоьга хӀума. Иштта цхьаъ эр ду цо. Къуръано вайна ма-дийццара. Цундела и бу цуьнан уггаре боккха ницкъ, хьуна и даг чу хӀума тасар.